Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klubmo, akhe jati kau ba hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Herbert Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Thai ni pho salai khnalai ra na hing ye palma sairuh phim song ha. Skang thero bo chini jang sahka wo achouh ye tongnai joto houhgra zagra kaham rao no mung keha keha khe le mkhusi ya. Khakchangmo kau saphi ou, abo dei khe jang chini tola tongnai rao chrai thaoh nching ye houhgra thaoh souh ri ye khakchangmo kauma sa ou, hing khe msamung naithao naithao bai khe msa ye chung no khnari, phnuh phim bai ye uchih ha khakchangmo kauma saphi ou. Arno, internet ni somoi ya rao ong mi sing khe, internet ni somoi ya rao ong mi sing khe, kau sanai pho gbangma no tong he ang ma choung ou. Abo se internet ni somoi thing yo kau sanai se pais tong ha. Ma ong mi sing khe, zaga juda juda wo kau samo bang thanng mi, abo kau samo bo nrao mobile wo naisao naisao tong mi, ongkho, bo hamkorai kau samo bo khnanai ha le hing ye ma se khroh souhphai tongnai choung tong ou. Zaga bu slai tong ou, brouh bu slai ya. Ong tong thi yo he he tong mi. Ajang chini khaoh ni brouh khrouhha mungphamo dei se khe khe nai choung tong ha. Ajang chini khaoh pho brouh khrouhha mungpha ni krung tong ska. Aphi achai khe bung no mang thotho phari yag mi. Hamkom pha mungpha phira dei phi kheno, tuikhouh rai pha phi ha pho. Nathao phi kha le kau bro mung phi ha. Tre keha u tre juda ni pha achai phi ha. Hamkom pha nung se kau bro mung pha rum le pha phira dei phi ha. Uchih tuikhouh rai pha phi ha. Silai ya ska abo phahnai phahnai le. Ba khe tre keha achai phi ha. Bung pho bung no snui phi ha, hamkom pha nung se phira dei kau bro mung le phi khe tuikhouh rai khe phi tei ha. Ba khe waiha khe abo bung phamo bai bung phamo khrouh khe malai kauma salai dei thanng pho. Nini samung ba ma phi hi, tuikhouh rai se le hi. Nini le khe ai pha tuikhouh rai. Sbo pha na mi hamkorai. Ai, ai pho bung pham no le hi. Pri, mung pha rung kha le hi, himo le je keha keha no pha tom se khe bo brouh haba hi. Hing yagmo dei se ong tong sa tini le. Are ong ba ye je phung phera nasto, skang thero khakchangmo le, bosuh, ale boro rao le chini Bru tongnai pho choung ya. Chini Bru khasa khe tongmo le ajang chini not khaoh rao song khna hing se choung song tong ou. Are mo tini rao pho chung tongphi bo ye, khakchang phi ou ong khe tini yo chung phaimo ni, tma bo ye phai mi mo le, YBA, Young Bru Association ni kau no tei se chung ma phailai ou. Ada le YBA mo le, ubo achui song ni, achu song ni, saohba khe nrao le ktha se khna na. Tai chini achu rchah ni bahcha ni ha pharmo no. YB, YB hing thaoh tong ska. Ajang lai ri tinangmo yang tom se bu A O. YB, YB hing tong mi. Mang mi abo YB yo thaoh tong mi sing khe. Sisouh ya kho mai YB yo thaoh tong se abo. Bung kaham khe sisouh khe YBA hing mai nai. Abo no hingsouh mai ya thaoh ri tongmo khe, sisouh ya khong tong ba ye chung tini yo. Taoh sisa kaham khe silainai pho nang phim sna dong hing ye ma choung phim song ha. Are ong bai nrao ni skou pho ruai nang na sleh souh ha. Sleh souh pho, jrom se thanng le ra na hing ye palma saim se. Tai pho jang chini SDPO houhgra sai thanng ha. BSCO pho Bru wo tong ou, BSM pho tong ou, Songrungma pho tong ou, Chudri pho gbangma tong ou. Brao se tong ha ba ye chung YBA rao ba khe samung pho nang phi sni are de ne. Chungba phruh khe tong pho kau kroi se ong je ong tongmo sle. Mang ba ye YBA no uchih sakthaih phi ye chung rao le khalai phi ma tong mi. BSCO tong ha khe, BSM tong ha khe, Songrungma tong ha khe, kas tong ha le khe Bru wo ba ma khe ni YBA uchih phai phi rao kha nang phi. Jati state ha wo msong msong lai dui sle hing ye chini thing yo choungmai ou. Ma khe ni kha nang phi, khaya tong pho bo ba ar se chole tong ha, khaya bo no khaya bosuh, YBA bahchamo nching ye, chini Bru ongmo nching tini jora wo chung YBA kroi ba no bo chini Korbok area Mungol Singpara wo chung ha kha tong ha, para kha tong ha, himba khe taoh wo soih khe YBA nang phi thanng nang mi hing rao pho keha kesu ni choungmo wo phai thanngmai ou. Aboro chung ma samo le bo se, je thing zaga pho no ma sa ou. Are khe nai nai mi, chini NGO pho hing di, chini political party pho hing di, chini dormo pho hing di, je naisuhmo se mchoha mchoha chouh se. Chini BSCO no chung sa khe, chini Bru ni culture, msamung, msuhmung, rchahmung khaoh tuisanai song ye tong ou. Abo pho Mizoram wo le kroi, hing khe Assam pho no kroi tong ou. Are de ne? Khe BSM khe naiphi nai ra di, chini satro lekha snung tongnai chraiha rao no tuithenaima, college snung tongnaima, high school hah tongnaima no, snungnai rao no zai khenaima, tuithenaima se ong ye tong ou. Tini being ni jati bai tamlai soihlai phuh le maithao thai ya se ong ye tong ou. Hing khe chini Bru Songrungma ongphi ha, brao khe keha Hindu ni dormo tuiphi ye chini Bru ni mthoh ong tong ha, aboro wo Christian rao gothe ya srai prai. Puja khe thing yo, msih taing thing yo, msoi taing thing yo phai ya abo chini Christian rao. Chini samung ya abo hing tong mi. Hing khe chaoh ya nung tong nang le kini zaga le. Hing khe taoh khe zaga chaoh re nai khe, babai chaoh re nai sing khe, YBA nang ye tong ha, Young Bru Association nang tong ha. Bo le ma bre khe ongphi tong mi. Je thing zaga pho paha chaoh tong ou, boro dormo kroi, party kroi, state wang khe khathoi yagmo kroi rao wo. Assam wo pho thanng di nung, chini YBA song song malai nai, bodeima flag kaitemo rao nung nuh nai Assam wo pho. Assam district juda juda wo. Tripura wo pho nuh nai nung, ajang Longkai, Tripura bai Mizoram border ching ye jang par pho nung YBA nuhkhlai phai nai. Mizoram pho thanng di YBA nuh nai nung. Hing khe, bo se keha chini Bru wo le juaing pho hing di Bru manang wo le mthohma keha. Je rao pho hahsoing ye chaohmo ma ongphi ye tong le, hing hingmo ma se taoh wo khe. Aro mo wo, tini YBA bai khe ye chung chini Bru no sihthumlai ya ong ha sing khe, tre dol bai le sihthum ye lamaimo nuh ya ong ye tong ou. Sihthum mai ya. Tai samo jan jan ni bsong tong mi tre keha hahsoing ni choung ya. Hindu dormo bai kau kau. Hindu dormo bai khe ye Bru no kau ba khe ni hing pho nai di, khe mai ya. Mang bo ye Hindu dormo bai kau, Bru no kau ba khe mai ya ni Christian rao gothe ya. Je puja khenaima, porsaih chánaima, abo no ubo mukmoihnai rao le gothe ya. Hing khe abo mukmoihnai rao, Christian rao haba lamo bai, Christian rao haba lamo bai, Christian rao phai di Bru jati le ro Isor kthang no se mai yangpai tong sle koi. Hindu sroh khe ye broi phang tokto no khlumpai tong khe ba, brekhe phola ba udaron phi nai, brekhe jati ba chaphi me nai hing ye Christian rao sakthaih pho, chini Hindu rao porsaih chánai rao thanng ya. Ne, chung le nrao ni Isor no le kha nang ya. Chini Hindu chini mchoi mchun chini chung tuisa phaimo se. Chung nrao bai ongmai ya hing khe, kau bahan onglai mai ya ongphi tong nang kha. Hing khe, party bai pho aro no juju ma sa ou. Bo party bai pho jati no snam hing ye snam mai ya. Being le jati le party bai no snam la ou ma tong. Being ni jati hing khe mungsa si ya. Being le party bai se jati no snam ye la ou. Para lama pho ksom khemo pho being le party bai se khe ou. Para wo community hall kaham khemo pho being le party bai se khe la ou. Para wo school kaham pho being le party bai se khe la ou. Minister bai, department bai khe se being le khe la ou. Chung le saha saha party ni khe klomtoi sra sra khe hingsing ye, kamsa khrang kaing ye hingsingmo ni sing yo taoh le pen le kalai ha, pen kai hing ha taoh khe, hing pho chini le muha bo chuh ya khosong tong ou. Juju ma sa ou, Bru para ma le nai khe brekhe ma le nai, lama ksom khe ong tong sua le gari kaska di aro le Bru kroi si ya nai se. Abini lama steh ong si nang phi nai. Lama steh ong tong pho som tong khe, phruh khe se ka tong na de gari, aro Bru kroi si phira nai se. Ita ong sa khe le, ita thahmo malai khe, douh ta le mani malai khau no hing choh ni sa phuh le. Ita pho ita kaham khe thahmo khe, takha thoi di aro Bru kroi. Ita loh pai ye kaohthih kaohmrih khe, choha bai chonoi bai phikha kaoh ou, phikha theh ou mung khe, e, Bru para malai ha ta le hing khe, baihkhlai nai khe Bru no nuh thanng nai se ha. Ar ne, taoh nai nai di, boro ita kroi khang tham sa ha, uro nchi ang chini para no sa tuiphai ou. Bru para le malai ya khou, bo ita ham tong ra mi hing ye. Abo se uro ita pai nai hing khe, malai nai hing khe khroh ong tham sa ha. Yak phagora nai rao phi kha le ang pho ma chum sa ha. Bo rao mang ya bo chini bo mungo simai ya ska, ajang chini phor khe song tong ou. Ai nouh malai nai hing khe ita wo khai ni kaoh thanng ra nai. Ita kaoh ya khe ai nouh malai hing si ya nai se. Being ni le, asta para steh khe, tuk tuk chaoh droi khe nung pho being le ksom khe sa lusing tang thanng ou. Mang mi being le party bai snam lam se bo. Chini le mai ya. Aro mo ye, taoh khe chung, chini YBA no, ada ada para wo ang para mung sa si ya, miya hor wo ano phone ye samo wo ang betham kha sa ou. Chini YBA rao se brekhe ongphi tong khe taoh khe, CPM ni YBA, IPFT ni YBA, Motha ni YBA se baihkhouh tong spo aro para wo se. Phaikhlai ra di hing te ang song ha. Phaikhlai ra di ata. CPM ni YBA, IPFT ni YBA, Motha ni YBA baihkhouh thanng mi. BJP ni YBA ho baihkhouh lai taoh wo hing sa tong song ha. Are khe songphi tong sa chini YBA se. YBA ba Bru ni keha chouh hing mthoh ma hingphi khe, brekhe CPM ni YBA, Motha YBA baihkhouh thanng na ma hing se. Baihkhouh tong taoh wo ang abo para mungsa khe nrao srai si khaoh ye, buzu che khe nrao khna thanng nai. Chini dol rao no pho ang lama gari yo sanari ya se, ang sanari khe brao, brao ni speech wo khusi nai choung ye ang sa rao ya se. Ang nijer bo kau no sanai choung ye. Brao no gari yo sanari khe brao bo, sanari khe brao bo kau sa thing sakhouh, aini slái skang brao sakhouh thanng nai hing choung ye. Ang nijer se sanai ya ye, taoh sa hai se. Nang gari yo kaham khe para mung rao sanar nai ang. Are khe ong ye tong mi. Aro mo ye bo chini YBA Young Bru Association le political party keha pho krunglaimo kroi bo le. YBA CPM khe abo le CPM ha rao se abo YBA ya bo. YBA BJP ni YBA khe abo BJP se abo YBA ya. Are ya de ne. Motha ni YBA khe abo le YBA ya bo le Motha song ha, Motha party se abo le. Brekhe YBA, CPM YBA hing ye mphuh baihkhouh phima bo le. Bodei ma skaoh sking ong naima no skaoh sking ong ya khe npanda bo Young Bru Association ni le ma khalai mi se. Jati skaoh sking ongphi ha le, dormo bai skaoh ha le, party bai skaoh ha le, aro ba ye phai di, chung pho salka salthang, utor dokhin tongnai chini Bru rao, Mizoram, Tripura, Assam tongnai Bru rao, kau baha khe taoh le je thing zaga tongnai pho chru chru khe chung pho ong nai nang ha le hingmo ma tui ye chung khe tongmo wo. Tini abo dei khe choungnaima, gian ongnaima brouh rao le jati yo paphai ya khoma rao se. Saoh keha ktor chá mchunaima, haphung thaiha bsa ma hingmo jama gian se. Taoh le chung pho, haphung thaiha ni bsa pho mar zaha rao tong pho wai le yag nai se chung pho. Are ya de ne, chini mchoi mchu saoh le haphung thaiha bsa ma ha se pho chini Bru ni kau houhgra se. Kau khe para khongha khe chudri keha. Chudri sroh chá mchu ye se chung le para pho kha ou. Aro ba no tini Tripura wo para tuke pai mai si ya. Tripura wo Bru para bang thanngmo le asta je thing pho Bru para song ha. Pa chudri tong ou. Abo chudri no sapheih pho kau ya, bung pho jobori rung sim phong ya. Chudri ma chá khe khakhom ma tham song ha. Jang para le asta ksaih se ksaih ou, ksaih se ksaih ou. Aro mo ye taoh le chung pho, khasi sa chung pho, gian kaha taoh le. Tai jang hla hla khe souh tongnai rao, officer, houhgra, zagra, lekha krung bangmo ha. Taoh le chung pho abo no se phaih thuma naima, sih thuma naima chung ma chounglai nai. Phrunglaimo kaham bai, tuithelaimo kaham bai khe chung ma khe nai. Chudri le osol ya, jati se osol. Nung chudri ma chá hing nung tma ma khe mai ya la koi nung. U, athing tha buthaohmo. Aro chudri chá tong ye nung tma la hing sa le. Nung thoi pho bengsi ya, nung thang pho bengsi ya song ha. Aro mo ye taoh le chung pho je chudri chá msing chá thanng ha, buthaohmo para kham si kha thanng ha, taoh le abo je khamo thir khe ong ye, abo para ni brouh no se taoh le bumtom brainwash khe ye, jati yo thumha rungha phai re ma se taoh le ma chounglai nai ha hing ye, YBA chung manglai mi se. Taoh le chung, tini yo nrao bai chung khupor mailai ye, nrao bai chung bkhang nuhlaimo pho, apa ni brain bai nrao bai malai phai mi ya, aini mkra song ni takhu mkhu bai nrao bai malai phai mi ya, amung song ni jati bongso bai nrao bai malai phai mi ya le. Chung malai phaimo le, chini jati rao, chini Bru jati rao bai malai ma phai mi se. Chini Bru jati rao tong thing thanng ra na, brao bai kau tuilam ti salai ra na, kau burdi salai ra na, buskang brekhe khe nai, taoh wo brekhe chole nai, abo ma chung salai ra na hing ma phailai mi kau se. Nrao pho no abo dei khe no choung ye phai mi no. Tini ang no, chung no nrao phai ye bodei khe rubber pho ra slah ya, u bazar thanng nai pho zai khe sle khe nrao phaimo le, nrao pho party ni rang mai nai, chung taoh bo program pai khe joinsa baoh khui nai hing no asa phai mi nung nai ya ne. Nrao party ni thanngmo le nrao asa thanng ou. Taoh oro wo gari mthai mthai khe jang kapai phainai rao. Bo meeting pai khe chung blo ha gari bara ri nai hing ye nrao choung ni choung ya ne. Nijer aini rang bai, aini gari bai, ang ka thanng ye, jati ni baoh ye ktaoh nai, saoh nai, tongsi nai hing nrao phai mi se. Bo se jati no mkha rimo le. Aro ba ye, bo YBA Young Bru Association le, joto ni panda ong baoh wo, chung tini bo Korbouh region khe chung khalai ha, aro ba ye bo no chung kaham khe ma tuinang nai. Tai pho chini SDPO le aing ni kautma souh no sa thanng ha. Aro ba ye ang le aing ni kautma le si pho si ya, rung pho rung ya, aing le nang pho nang ya, ang le srai prai. Ma mi si khe purthimbi yo aing cholai ya taoh wo. Chode chole koi ne. Aing boi le are mchong toma khe soi te mse ka hukhu khlai di. Aing nang ya. Aing le nang ya taoh le bo nang khe brouh se nang ou brouh. Kau bahanlaimo se nang ou. Taoh wo hing ye ang ro brouh thap ta hing nai. Police rao phai khe abo police to nrao bo suh brouh grum ye buhoi di taoh. Police pho rom phai mi ang thana nai se are de ne. Ano court wo tina khe court thanng ye sao hoih di, bomb pe di court no hi. Ma bujung lai thara no ne. Are khe se mang ra nai se. Saiprai sa sing khe tini chini nai ajang Kanchanpur hi tang time pho chini SDPO samo. Ajang uaingsa bai chung relai thanng ye uaingsa nouh lung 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 saopaimo. Bukhlai khaoh hoihmo. Tini yo keha suh chung no case de khe mai koi hi. Are ong phuh wo jati bai jati relai thanngmo. Kuhuhlai thanngmo, police mtui tong, are ong phuh wo police ba chosma ksom yoih no are khe hor khammo naipai tong le. Ongkha khe brao keha no rom phi mai ya le khe. Aing tong khe ba rom ani sni brao are ya de. Chini no pho a khau mi hing ye, ba no a khau mi hing ye búthaih hoih yagmo. Abo a búthaih nai no taoh pho búthaih nai pho bairmai pha phi tong le khe uaingsa pho. Rom phi ya le khe bung no pho. Aing tong khe rom di bung no pho hi. Chung no pho rom di. Rom phi ya le khe, ongkha aing le mtui thanng la khe. Kroi na le khe aing le. Lai thanngnai rao wo, damsong rao wo chini bru broi no rape case, mayung daidar bai khe rom pal thoi ye mthoi khaoh hoih yagmo. Taoh wo abo mayung daidar ha no jail de toing yag koi tui ye na le. Tai samo we want justice, we want justice hing ye chung chih laimo. Justice pho are kroi, khorang se droi, toi kang droi. Aboro bo chini naising para le hingkro thanngphi mi, we want justice hingmani ya, we want go back hingmai nang tham. We want go back, we want go back hingmai nang tham song ha. Abo hingmo kcha, abo hingmo ma micro thanng mi. Justice hingmani ya, we want go back hingmai nang tham. Kok duk mam noi lai song ha. Are khe se ong ye thanng ou, mai ya. Maimo le justice hingmo le tma, we want justice hing khe tam runglai di. Bo nrao ni para wo mungha suh gondogol khe being jati bai de ha tingtang khe ong ye, justice kha tong khe nrao ulta pherao hoih di, abo se justice. Nrao no thapra re phe khe nrao thapra re ruh hoih di, abo se justice. Nrao no jati juda bai khe rom pal thukhui no thanng khe nrao pho thanng ye abo brouh no pairi di hoih nai mungha suh khe di, abo se justice. Tai skang justice le bo se. Are ong ba ye chung YBA naimo le abo se. Chung le aing dei khe no hing nai are pho. Aing le yakgu se ma khe nai chung. Chini jati se skang ma drao ra nai. Aing no sot nai ye hi nung no bu nini rubber bagan saoh khe no thanng ha. Aing dei khe se nailai na hing ya abo aing le mphuh mangnai pho si ya nung le tingkhlai chá nang tong se. Are de ne. He, are ong ba ye tini yo chini Tripura wo phungthouh India wo se aing le are se. Democracy ha hing yagmo le lugo rao aing khemo ha hing yag se. Constitution aing khemo ha hing yag ya. Ang pho political science no MA rao pho snung le phaija wo are pho ang le jat mani yan se ang le. India le democracy hing yagmo le lugo rao aing khemo ha. Je khorang tornai ni khorang se sorkari le ma khna ou hing yag se abo. Je brouh khorang to khe chrih nai bini khorang se lugo rao khna ou hing yag se. Are ong ba ye, chung bru manang, je thing zaga tongnai pho jojo ma sa ou. Khnaphi kheno bru broi no rom pal thuamo, khnaphi kheno ha se yagmo, khnaphi kheno bru no buamo hingmo se chung khna ou. Aboro keha pho thanng ye, bini bislái chung bahchanai hing ye bahchamai nai kroi. Aro ma chung YBA ma khalaimo le, abini bislái ma bahchanai, bahchanai panda wo chung ma khalaimo se tini yo. Chung joto ro phainai rao, chung ma bahchanai se. Nrao ni Mungol Singpara ni brouh rao gulma, nrao ni para no taing su ja ja khe, nrao se bislái ma lalai nai se. Chini area wo chung no khe chung se bislái la nai. Are khe se manglai nai se. Bo se mthoh jati ma, jati yo mthoh ma nangmo le, jati yo mthoh ma samung tangmo le. Chini Mizoram wo tai samo YMA hingmo rao, Young Mizo Association hingmo join dol rao. Brao pho pah se sorkari chakri tangnai mondoli party pah se YMA Young Skam join dol song ha. Bru bai onglai khe pah nouh sao thanng ou. Bru bai, bru no vote ri ya hing ye deha Aizawl wo skam ma nang kthum ye, sornathi tongnai bru rao no vote ri ya hing khe pah skam ma nang. Pastor phungthou, evangelist phungthou, tini political party ni houhgra tha phungthou kthum se, bru no le vote ri ri ya, ri ri ya he pah mrungpai thanng bele. Bo se YBA, bo YMA sam tangmo le ajang ni na. Chini pho abo se tini yo. Skam no snung nung ya, nangmo le maha ma snung nai. Aro ma ye jati keha khe kau khu ha nai, jati keha khe kauthai ya chong nai panda wo chung bodei khe ye mthoh khalai ye, taiphuh samo phrunglai ye, awareness khelai ye, chung kau baha khe manglai nai. Jobori Tripura wo pho chung jati gbang thaoh le hing yagphi ou, jobori bengslái tola phung thaiphi ha le, jobori bengmai pho betha khe fill up phi ha le. Aro ma ye taoh le chung pho fill up si ya, chung no fill nai yo le tang khe chung pho yakguma sunai se. Political party rao chung no fill sing khe vote bai khe chung yakguma sunai se brao no. Are ong ba ye chung, tini YBA chung khalainai rao, vote bai khe ta fill up di, party bai khe ta fill up di. Nung no sisa unit president ri yag mi hing nung YBA tur kouh thanng ha, nung kcha, block ni president mi nung kouh thanng khe mo bai le jati le drao nai ya. Nini wai, nini block president, nini unit president le bo le sra achouh panda song nai. Arphuh bo nini jati le nung kouhpai pho, nung thoipai pho bo jati le hei tongnai, tongnai tong ba ye. Nungba abo nini achouhthai no de nakuh, nini jati no de nakuh, chung abo se ma chounglai nai. Aro ba ye tini yo, kau klauma betha khe khaphang ni kau sakuh dei ha, bo ang tao kau samo rao le sorkari chakri tangnai rao ong khe sa rao si ya ska. Yakgu khe transfer hoih nai mi. Ang le koi sorkari chakri bo tang ya, bekar ong khe ba transfer mai nai bo kroi khe ba sa tong se ang le. Khuiphi ye kri pho kri ya ang le kau kau. Je pho khe thung song ha. Aro ba ye chung tini yo Young Bru Association chung join se. Chini join ni somoi yo se chung thoi ktu tong phuh wo se jati ni panda pho chung ta nai. Nini bohouh ong khe pho ta nai, arphuh nini jati se skang drao nai ba ye chung abo no se ma nailai nai. Jati drao pai ye thirung hai phuh se, jati ni berai dungpai hai phuh se, chung tre le chung paha drao nai. Aro ba ye tini yo chung Bru rao saih dei ping dei khe Tripura wo ong ye tong pho kre nai kroi. Tripura wo le chung se gbang thaoh ni sam ba ye gbang pho bang wo chung. Je thing zaga nai ni mi Bru sroh song tong ou, aro ba ye tini ro no phaiphi ha, tre khakhom ma khe ma tong phuh phi ha, chini Bru no nuh ye. Aro ba ye chung kaham khe bo chini Young Bru Association chung haba ma lalai nai. Boro wo pa NGO chaoh sing yo, BS kong tongnai phongthou, BSM phongthou, Bru songrongma phongthou, churi phongthou, pa join se, Bru join. Bo bai khe chung Mizoram, Tripura, Assam chung kau baha khe tanglai ye chini jati no buskang wo yapri chung seri ma tuinai nang ye, bo the the ni sai no ang kau pari ha, joto no khakchang ha, YBA le thung.